Sidi ra nu khain dao sua myu so gi yo yo wun zi na gisho na cheo me mo che du no, akhu re lo dun cam re ngo se lo so cham pau lang nu do lam khyo yang song gyo ze ngai. Ana khu gen ne lo dun cam ma Muse me myan bau pau ra mang khang da za za boe na ra, lo dun Se Mang Mugo Nam San wagaung me che che ni phung wi khyo yang, nya bo me de mung myun jun phung ta ho ra, lo dun ye Robert gi phung mang byu da myu nyun yun wagaung khyo dam lo wa lo dun cam re sun gyo lo se ngai. Muse me mya me byu bau se ra akhyo da za za boe ra akhyo jo ru me, July 15 ba ne byu da yauk re mya me bau se ra akhyo jo ru re kho ba ra. Mya me bau se kho ra yo wa Muse me sen wo U Sai Bi kon bi che zen kho ngai mung zo shau sen me, ye jo o thun kyo la bau se ra akhyo kho ba ra. U Sai Bi re mya me bau se ru wa kha yauk ngai ru re cao sa ma go ba shi ru we ta khyo be mung bau se bi ru re nyang sa chun cha ho na ru ngai akhyo wa byu gi khyo kho ba ra. Lai lo wa ayo khao re Muse me che re khyo myan bau ra akhyo jo ru ngai mung, myan ga dap khyo yang mang din su ga ma khang lai sang pye thun me che re khyo da za za boe lo ru ngai akhyo kho ba ra. Se Mang Mugo Nam San me TNEC gi khyo yang phung do ra tun che jun me ai jo wo me mo thoe gi phung do ra che che ni phung gi khyo yang KIA ten ra bo ja zae yo ye ten mung myun jun phung ta ho ra akhyo zae so ru re kho ba ra. Bo li ja gi chi zae yo cam ra akhyo re wa byu gi jung no gi re ba do mung ho la ne akhyo nya bom ra ma thun byu gi den de ru cam nang lo ne do myun jun phung ta ho ru ngai akhyo kho ba ra. Che ra jo wo wa amyu so myam chi do lain phung we pyidu si gi phung we ge du su la sap ra jo wo ngai ru mung wa byu gi nya bom za bo ra akhyo da za za boe ra akhyo wa byu gi ta ru me kho ba ra. Ai jo wo me che che ni phung gi khyo yang ge chi zae yo cam nya bom cam re jung la ra akhyo ye te mung myun jun phung ta ho ra akhyo re zae so ru me, jung no gi re za me ngai chi yun ma chi bi ge cam ma jo ra wagaung khao re myun jun phung ra akhyo zae so ye lo ne akhyo cho mung ta ru re lo byo mung song cu du ru ngai. Man Mo Man Robert gi phung jun me na ra mang byu yam khon ta se chi nyun yun wagaung khyo dam lo wa khyo ge me lo di gi khyo kho ba ra. 2021 June khye gu ba ne me mo dam bue lo ra gi bue ra ma thun gi phung jun me khu nga na ra mang byu da myu nyun yun wagaung khyo dam lo wa akhyo Robert Gam Man ne ja mo pho la phai la ja ta ra. July shata 14 ya shani, 14 ya shani re nga ma ai. Shanhte gaw htaw ra kawng rawt mare kaw na ni re nga ma ai. Nang kaw hpyen sa ai re nna ya shanhte mare kaw le, mare masha ni mi yen sam bai nga re nna dai kaw wa sa nna chye la sa la re nna mare na ni htawt hkawm ai, KBC zinlum kaw na ni mung shanhte hpe e rawng re da, masha dat nna wa sa la mu ngu ai, pyaw ai da, madu wa ma sai da. July 14 ba ne nyun yun yam dan ya khe khyo dam lo byo ra Mo Wa Mung Khang wagaung, Gau Run wagaung me yam khang ta se shi yam ngai lo byo ra mang byu gi re zo shau lo khyao khye khe me thau byi ru we, KBC zinlum khyo yang re bon thau byi ru we wagaung je sho ye chun dae ra akhyo kho ba ra. Lo myen lo the khyo ho gyo ru che me do no wa chi de ra mi pho mu na ala yo yo wun zi na sho.